Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik teech u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóol jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uy u péektsililo'ob le k'iina'. Bix anile'ex le ja'atskab k'iina' in wéet láak'e'ex, ya'abach u níib óolalil ikil a láak'inko'one'ex uláak' jump'éel k'iin, le je'ela' tu chíikulil internet uti'al Yóol Iik' www.radioenmaya.com, tu'ux túun sáansamal u páajtal a wojéeltike'ex ba'ax ku máan u k'iin wey tu petenil Yucatane'. Chan k'oja'an túun xan in wéet meyaj Yazmín Novelo, k ts'íiboltik ka séeb utslak ti'al u páajtal túun xan u ka'a taal u láak'inte'ex ti' le súutuka'. Ba'ale' a wéetele'ex Lorena Hau yéetel Leonides Chan yano'on wey ti'al k ts'áaik a wojéel ba'ax le ku máan u k'iin wey tu noj lu'umil Yucatana'. Ti'al káajsik le súutuka' kin wa'alik te'ex, u ayuntamientoil u kaajil Jo' tu táakbesubáaj túun xan ichil jump'éel nu'ukbesajil meyaj u k'iinil lunes yéetel martesak, le je'ela' jump'éel múul meyajil tu meentaj yéetel túun xan u jaats meyajil Dirección de Desarrollo Económico, le je'ela' ti' u ayuntamientoil u kaajil Jo'. Tu meento'ob le lunes yéetel marteso' kin wa'alik te'exa' jump'éel nu'ukbesaj tu k'aaba'taj Jornada del Empleo. Tu'ux túun ya'abach máako'ob tu táakbesubáaj túun bin xan ti'al u yiliko'ob wa túun bin xan ku k'amko'ob jump'éel páajtalil ti'al u meyajo'ob. Bey túuno' ya'abach máako'ob tu táakbesubáaj ichil le ka'ap'éel k'iinila', 1800 jump'éelal solicitudo'ob túun bin k'a'am ichil le meyajila'. Le je'ela' ti'al túun xan u kaxanta'al meyaj ti' le máako'oba' ti' 42 jump'éelal empresa'ob túun xan tu táakbesubáajo'obi'. Jump'éel ti' le stando' jach táaj ya'abach máako'ob túun xan tu xíimbalto'ob leti'e' u standil le Secretaría de Seguridad Pública Federal, máax túun xan tu ts'áaj túun bin u páajtalil u k'amik tak 2000 juntúulal máako'ob mina'an meyaj ti'ob. Le je'ela' bey ts'a'ab k'ajóolbil tumen Mario Correa Ponce, leti'e' máax jo'olbesik u meyajil Desarrollo. Je'el bix tin ts'áaj a wojéelte'ex túun xan ti' le k'iino'ob máaniko', u ayuntamientoil u kaajil Jo' tu ya'alaj u k'ubik túun xan nu'ukulilo'ob uti'al le xoknáalo'ob ti' primaria yéetel secundaria ti' leti'e' le méek'tankaaja'. Kin wa'alik te'ex bey tu ya'alaj César Bojórquez Zapata, u jala'achil leti'e' le méek'tankaaja', leti'e' tu k'iinil jo'oljeak tu ya'alaje' 1500 jump'éelal mochilas túun xan u k'ubej, bey xan 1500 jump'éelal paquetes ku ya'alik útiles escolares. Le je'ela' ti' kun k'ubik kin wa'alik te'ex tu'ux yaan leti'e' le kúuchilo'ob tu'ux ku páajtal a bine'ex túun xan a ts'íibt a k'aaba'e'exe'. Leti'e' viernes 24 te' Centro de Integración Integral te' San José Tecoh, bey xan te' tu bibliotecae' doctor Raúl Castillo Hoyos yaan te' San José Tecoh xan. Lunes 27 Emiliano Zapata, martes 28 te' Sara Mena yéetel te' Fidel Velázquez, bey xan miércoles 29 te' Nora Quintana yéetel jueves 30 yéetel viernes 31 te' tu kúuchil Desarrollo Social yaan wey tu kaajil Jo', te' kun ts'a'abil túun xan le je'ela' ti' leti'e' winal je'ela', las 8 ja'atskab k'iin kun káajal tak las 2 u taal u chíinil k'iin. Ba'ax unaj a bisike'ex: u calificación leti'e' le mejen paalalo'ob túun xan ti' leti'e' le ja'abil xook ts'o'ok u máana' yéetel bey xan leti'e' jump'éel recibo, jump'éel ju'un tu'ux ku ya'ala'al bajux ku náajaltik u papá wa u mamá, je'el máaxak túun xan ku beetik u tutor leti'e' chan paalo' wa chan ch'úupal túun xano', jump'éel u CURP yéetel u credencial de elector, le je'ela' tu'ux ku ye'esik túun xan wey kaja'ano'ob ti' leti'e' le méek'tankaaja'. Tu káajbal u k'iinil le je'elsajbáilo'ob túun xan wey tu noj lu'umil Yucatana'. Ba'ale' wey túun xan tu kaajil Jo'e' le policía municipalo' jo'olbesa'an tumen Francisco Calero Reyes táan túun xan u táakmuk'tiko'ob meyajilo'ob ti'al túun xan u kaláanta'al u toj óolal tuláakal le máaxo'ob kun taalo'ob xíimbalo'. Le policía municipalo' ku meyajo'ob túun xan wey jach tu k'íiwikil u kaajil Jo' yóok'ol u bejilo'ob 39, 79, 40 yéetel 80. Bey túuno' le meyajil ku meenta'alo' pues ti'al u kaláanta'al u toj óolal yéetel u nu'ukulo'ob tuláakal le máaxo'ob kun taalo'ob xíimbal wey ti' le k noj kaajila'. Le je'ela' bey ts'a'ab k'ajóolbil túun xan tumen le máax jo'olbesik le policía municipalo', kin ka'a a'alik te'ex túun xan u k'aaba', leti'e' Francisco Calero Reyes. Bey xan kin wa'alik te'ex leti'e' u kúuchil Unidad de Acceso a la Información Pública, le je'ela' tu jala'achil u lu'umil Yucatán wa ti' leti'e' Poder Ejecutivo Estatal, jump'éel ti' le máaxo'ob unaj túun xan pues u ts'áaiko'ob bin ojéeltbil tuláakal ba'ax meyajil ku beetiko'ob yéetel tu'ux túun xan ku xu'upul leti'e' taak'in túun xan yano'. Tu ya'alaj máax jo'olintik leti'e' le kúuchil je'ela', Sosa Mendoza. Leti'e' le máaka' Antonio Sosa Mendoza ku ya'alike' pues más xan ya'ab túun bin máako'ob ts'o'ok u náats'al u k'áato'ob jejeláas ba'alo'ob que leti'e' le ja'ab máaniko', ts'o'ok u na'akal túun bin xan un 40%, le je'ela' chéen ti' le yáax semestreo'. Ichil le ba'axo'ob jach ku k'áatiko'obo' leti'e' le ba'ax meyajil ku beetik juntúul máak yaan te' ichil le jala'acho', bajux ku náajaltik, u k'iintsilil u meyaj wa jayp'éel hora túun xan táan u meyaj. Yéetel uláak' ba'alo'ob ku ya'alik jach taak túun u yojéeltik le kajnáalo'obo' ti' bix aniko'ob yéetel le ba'ax túun xan ku beetchajal ichil tuláakal leti'e' le mola'ayilo'ob yaan ichil u jala'achil u lu'umil Yucatán. Bey xan ti' le k'iintsililo'oba' ts'a'ab k'ajóolbil túun xan u lu'usik u kuxtal wa u chan beetik loob ti' u kuxtal juntúul chan xi'ipal ukp'éel u ja'abil u kuxtal, tu yo'olal le je'ela' pues k'áatchi'ita'ab túun xan juntúul psiquiatra, juntúul máak túun xan pues ku yilik mantats' tu yo'olal leti'e' le ba'ax talamil ku máansik ya'abach baatsilo'ob tu yo'olal le je'ela'. Bey xan ku táakbesikubáaj ti' jump'éel múuch'kabil ku k'aaba'tik Salvemos una Vida. Leti'e' ku ya'alike' ya'abach ti' leti'e' le ba'axo'ob beetik túun bin leti'e' u lu'usik u kuxtal mejen xi'ipalalo'obo'. Leti'e' tumen ma' bin ma'alob u bin ti'ob ichil u baatsilo'ob, tu najilo'ob xook, tu yo'olal jejeláas ba'alo'ob je'ex bix u loobilta'al u wíinkilalo'ob wa le ku ya'ala'al ti' abuso sexual. Jump'éel ti' le ba'axo'ob túun beetik bin le u lu'usik u kuxtalo'ob. Leti'ob ku ya'alike' jump'éel ba'al jach k'a'ana'an túun bin u beeta'al tumen leti'e' le mola'ayo'obo', le kúuchilo'ob túun xan ku yiliko'ob leti'e' le je'ela' pues leti'e' le ba'ax jach beetiko' yéetel bix je'el u béeytal u yutskíinsa'ale'. Kex túun ku ya'alik pues chan yaan túune' ma' k'a'abéet u jach sajakúunsa'al máak tu yo'olali', chéen ba'ale' k'a'abéet u ts'aatáanta'al túun xan u yila'al ba'ax ku páajtal u beeta'al uti'al ma' u chan ch'a'ajo'ol tu seen úuchul leti'e' le ba'ax je'ela'. Pues jump'éel ba'al ku ya'alik yaan jump'éel nu'ukbesaj túun bin xan táan u beetik jump'éel mola'ayil, ku ya'alike' le je'ela' uti'al u yila'al túun xan, ku k'áata'al ti' le mejen paalalo'obo' ba'ax túun xan ku tukultiko'ob tu yo'olal leti'e' le ikil u lu'usik u kuxtal máako'. Ba'axo'ob túun bin xan u meyaj le kúuchilo'ob bix medios de comunicación, bix u táakbesikubáajo'ob ichil le ba'ax ku tukultiko'ob yéetel ba'ax ku beetik le mejen paalalo'ob ti' leti'e' le k'iina'. Bey túuno' níib óolal te'ex ikil a láak'intiko'one'ex bejla'e' miércoles, túun xane' k pa'atike'ex tu láak' k'iin. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj teech u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.